ใน Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz ไม่ เมื่อจะลังคำไทคำที่เฮาเกาะมาหอ. มาในวันตรางกนา หลังนี้ปีไท 2120 ตู ในอิงนาจีปีมือ 2026 เนิน July ใน 13 วัน. พ่องเป็น ammonia gas leak เนียตี Tamil Nadu ไม่ มือในกุนฮิตอามูของจารคานเขาไม่ทุกกันกา ในซี President Droupadi Murmu อามาคามในเอากันกา. คันสำ President มือใน Minister กันลองแลม Labour คันสำ Employment ไม่ หังจะเจียวเจียวเอา action ไม่เอาซี คำในป่วยกันเฮากา. Prime Minister Narendra Modi คำปองลอย Mann Ki Baat program Akashvani ลุก 26 วัน เนินในไม่ 136 episode ของกูเนิน radio program ไม่เอาซี กุนซิงกุนเมืองเฮาตั้งหลายไม่ ตักไขเล่ากันมาเยา. มือในกุนซิงกุนเมือง คำปิงญาต่างจาง ขะไข่ขะเล่าในกระจำ Narendra Modi App ไม่กาซีเล่าเป็นกะเยา. พ่องเป็นมาเฮือ accident เนียตีไตข้าง Phu Quoc Island Vietnam ไม่เอาซี กุนเมืองเฮา Indian 15 กุเลิง ลูตายหายกา. มือใน social media ไม่ Indian Embassy ของ Vietnam เขาเล่าไขมา Vietnam Airline Flight VN 979 ใน ลุกยาน 6 นารีไฟคำ ลุกตี Ho Chi Minh City ไม่โกซี ตักเถิงมา Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj International Airport ไม่. Accident ในเป็นกันกา. Member of Parliament Rajya Sabha ฮิกจือ Tai Tagak คันสำ MLA ของ 37 Pasighat West Assembly Constituency ฮิกจือ Ninong Ering เขาเนียตีน้ำลอง Upper Ramle Banggo เจลา Lower Siang ไม่ วันมังงาไม่กาเถิงเลกันกา. มือในสองข้าสองเจ้า เงินเกาะจอยกันเฮากานำหอ. MCI เขาเล่าไขมา เนียตีเจลา West Kameng, East Kameng, Kurung Kumey, Lower Subansiri, Pakke Kessang, Papum Pare, West Siang, Anjaw, Lohit, Namsai, Changlang คันสำ Tirap เจลาในเขาไม่ Yellow Alert ในตักยังมาเยา. ตั้ง 56 International Physics Olympiad 2026 เนียตี Bucaramanga เมือง Colombia ไม่เอาซี ราคา student ลุกเมืองเฮา Indian ห้าโก gold medal ในในกันกา. ตู้ลินในกระจำลุก 4 วันเฮอเถิง 12 วัน เนินในไม่ลินกันกา. มือในเนอ 381 student คันสำเนอ 87 เมืองไม่ เมือง India เฮา first position ไม่ในกันกา ถัดใน เมือง Russia, China, Kazakhstan, South Korea คันสำ เมือง Taiwan นำหอ. พ่องเป็นกันสู่ FIFA World Cup ไม่ มือใน เมือง France ตั้งเมือง Spain เขา วันบุกทูน ยาน 12 นารี 30 minute AM ไม่ first semi final ในตักลินกันมาเยา. คันสำ เมือง England คันสำ เมือง Argentina เขา วันเกสเปเต ยาน 12 นารี 30 minute AM ไม่ second semi final ในตักลินกันมาเยา. คันสำ FIFA World Cup final ในกระจำ 20 วัน เนิน July ในไม่ เนียตี New Jersey Stadium ไม่ตักลินกันมาเยานำหอ. มาในไฟกังเลอ เนียตีมาน Pakro Pakke Kessang เจลาไม่ ฟงฟนตุแห่งลงไม่ นินกันตุกา. มือใน คุณตั้ง NH 13 ลุก Seppa กา Itanagar ในฮับกันสุกันกา. คันสำหังจะมีคุณตั้งโยตาในกระจำ 2-3 วัน ตักลามาเยานำหอ. คันสำจะหังมาในเกาคำตึกไขในนำหอ.